Изеннер, сірернең хада пазох Сибдей Том. Ам 7 час, 8 час, 20 минут чох 8 час иртен. Пу кӧрігні пас парчам. Мин ӱгрен парчам хыдат тілін, тіллерні, я, аймах пасха ӱс тілні: хыдат тілін, англия паза тӱрк тілін. Мына приложениелер ӱстӱнде сірер кӧрчезер. Оларның пірсі SuperChinese, хыдат тілін ӱгренҷең приложение, мында уроктар иртірілче. Кеҷе мин иртпіскен полғам мына пу L1-8-тен, сині, мына, піди аны алза, пу темалары полған мында. Амды мин ниме итчем. Мағаа хатап кізі табырах ӱгрен полғанҷа прай нимені. Нимені нинҷе-нинҷе хатирға килче, я. А мин килчем пеер алдыра мында, тиңнемес профильде. Мында банк знаний тиң пар, андағ пӧлік, рубрика, орыстап чоохтаза, мин аны пӧлік тіпчем хакас тілінең. Пӧлік. Пӧлік пар, я, кизек пар, алай ба тирге чарир. Мына L9-та мин кеҷе иртпіскен полғам, ам кӧріңер. Пу сӧстерді хатап ӱгренерге кирек, ниме, я. Мына, мин хайди итчем, алчам, мында пір, ікі, ӱс, тӧрт, пис, алты, читі, читі сӧс. Я. 点。 Тиен, кӧріңер, тиен, я. 点。 点。 加。 加。 上午。 上午, я, 上午. 上午。 下午。 下午。 现在。 现在。 学校。 学校。 分。 分. А мыны же прай ӱгрен саларға кирек, пу нимелерді. Кеҷе иртпіскен полғам, кізі мизе аны сирт полбинча. Мин пастапчам хайди. Алчам. 点。 Ӱстӱндегі пу тапсағны тиен, анаң мында аның оңдай пар. 点。 Ниме тиені тиен? Тиен, тиен, я. 点。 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 Тиен, тиен. Анаң пу сӧстің иероглифтері парча. Пу таңмалары же, хоос таңмалары. Прай пу приложениеде кӧзілче, хайди ол парча, я. И анаң мин аны алчам, пазох сиглепчем. Ӱстӱнең анаң мынзы парча, я, сол саринаң оң саринзар, принцип. Анаң алты, анаң піди пу нимелері кӧзілче. И піди кізі ӱгренче. Ну, пу сиглерні 10 хати тартыбызарға кирек, я, 10 хати. Ну, пизернің аны, я, пизер хати. Ниме, ӱгренерге. Холдаң пазарға кирек. Холдаң пазарға тиені. Мында пар, ноға минің кӧңніме кірче пу приложение, мында пу холдаң пазып кізі сипче зе, анаң ручкадаң пас, а мин холдаң пасчам. Пу прай холдаң хосталча. Я, чазынҷа пас, алай планшетче пас, пасхазы чоғыл, кізі моторная память тіпчелер орыстап, ол тоғынча. Я, кізі сипчеткені же хайдар пазарға прай. Ну, салалардаң анда, анаң минің пар алынҷа тетрадь, аны кӧзіт пирем, ол алынҷа тетрадь, анда мин пазып полчам, кӱстенчем, идӧк пу мында ӱгренген нимелерні хатап пазарға. Я, анаң харах чох, я, кӧрбин пазарға. Піди. Анымда кӧзенек поларға кирек, я. Анаң ӧс мындағ. Я, піди. Тиен, тиен, я. Анаң пазох. Кӧрбин пас, чох, кӧрбин, я. Піди сиглеп чӧрчебіс пу нимелерні, анаң мында алнында пу тамҷығастарды хостапчабыс. Я, ӱстӱннең алтынзар мында тоғыра ырғах парча. Кӧзенек тіпчем мин пу нимені. Аны піди пеер алдыра ит салчам. Ну, мыны оңдайнаң пілістіг, пӱзінге, пасханға тиен, час тиені полча, я. Час. Кӧмес, я. Ну, таңмалапча час. Ам кӧріңер. 点。 Анаң андар тиен, тиен, тиен. 点。 Мында, 现在3点。 Мында предложение парча. Ам сӧстің алынҷа ӱгренҷең, анаң предложениенең хости. Кӧрчебіс, хайдағ предложение. 现在3点。 现在, 现在 тиені ам. Міне, сағам полчатхан тиені. Сан хыдат тілінең ӱс тиені. Ӱс, и оларның, міне, ӱстігі сиг алтында кӧрчезер, сӧс алнында, я. Піди алза, мында планшетті, я, пасча, мында хоза нимезі сых килче чізе. Подсказка орыстап чоохтаза. Тиен, я, час, тусха устар чоохтапчатхан. Анаң ӱс минут чоохтапча. Анаң мынзы таңмалапча, ам полчатхан нимес, сейчас, теперь, я. Ам 3 час. Я. Міне. 现在3点。 现在3点。现在3点。 现在3点。现在3点。 现在3点。现在3点。Анаң мин аны нинҷе-нинҷе хати чоохтанчам, піди, хайда кӧріп, хайда кӧрбин. 现在3点。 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 Я, 现在3点。 现在3点。 Анаң пазох пу предложение. 你几点看电影？ 你几点看电影？Вот мында пазох пу нимелердең же 你 ол син полча, я. 你, я, анаң мынзы амох. Вот, кӧріңер, 你几点 кӧмес теені. Син кӧмес, кӧріңер, кӧмес час. Я, кӧмес час. Кӧрерге, хығырарға, ну, нимені кӧрерге, хығырарға? Кино. Син кӧмес час кино кӧрерзің ме? Алай, син кино кӧрерзің ме, я? Мында, во сколько ты будешь смотреть фильм? Я, кӧріңер, хайди сурығ оларның пӱт парча логиказы. Мында, мында пӱт парча немного, сколько, нинҷе. Кӧріңер, нинҷе, вот, ал пулар пазох хакас тілінең. Хакасның мында логиказы чағын. Орыс тілінің хыринда, вот, аны мин аннаңар хакаснаң ит парчам. 现在3点。 Вот, 你, ол син, міне пу. 几, я, пол парча нинҷе, син нинҷе час кӧрерзің кино. Хакас тілінең килістіре, чағынарах. Пазох, син нинҷе час кӧрерзің кино? Сурығ. 你几点看电影？ 你几点看电影？Я, син нинҷе час кӧрерзің кино? 你几点看电影？ 你几点看电影？Вот, мында ол тапсағларын орта тирге кирек, я? 你几点看电影？ 你几点看电影？Хайди тидерге. 你几点看电影？你几点看电影？Пу латиница таңмалары тың орта ниме итпинче, ол хыринда ла хайди-да тапсапча. Аннаңар латиница таңмаларны тың хаймасха кирекче, кӧріп одырарға. 你几点看电影？ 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 Я, пір сӧснең піди. Ам парчабыс пу 点 сӧсті, час теені, тус теені, я. 点, 点, піс аны ӱгренчебіс, аннаңар пар парчабыс. 家。 Ікінҷі сӧзі 家, 家 парча. Идӧк алчабыс, пасчабыс, 家, 家, кӧрчебіс, хайди ол пазылча пурнада, мында прай хостынча. 家, я, анаң прай пу киректі ӱгрен парчабыс. Ну, пілістіг, мында мин хати-хати сигбеспін пу нимелерді, пурнада кӧріп алып, я. Принципін піл поларға кирек. Мында хайди-да орта пазарға кирек. А, кӧріңер, вот хайди аның ӱстӱнең аның алтынзар парар. Я, пазох сипчем, я. Пу иероглифтернің логиказын хайди-да алынҷа кӧріглер табыларға кирек. Санапчам, логиказы чох, мыны ӱгренерге сидік. А мыны логиказын пілерге кирек. 家, 家. 家。 家, 家. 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 Тура, сӧбіре полыс парча, тура, сӧбіре. 这是我家。 这是我家。这，这，这，这。Пу, ам кӧріңер, мында пазох хоза піске, ну, ниме. Я, пу. Я, пу туста теені пу. Полча, 是 полча, 我 мин, я. Тура. Пу полча мин тура. Піди сӧстернең алза, пу полча минің турам, минің семьям, тура, семья. Пу полча мин тура полыс парчам. Это моя семья, я. Ну, мында орыс тілінің нимезі салып чағынарах. 这 是我家。这是我家。这是我家，家 сӧсті піс ӱгренчебіс. 这是我家。 这是我家。 这是我家。这是我家。Анаң ікінҷі предложение. 我今天不回家。 我今天不回家。我, кӧрчебіс, мин уже местоимение уже пілчебіс, я, 我 сӧсті, мин местоимение. 今天, 今天 пӱӱн, 不 ол отрицательный аспект, орыстап чоохтаза, чоохтааны, я. Анаң 回, нандыра айланарға, килерге, килерге, иб, иб, тура пол парча. Хайди пол парча, мин пӱӱн нандыра килбессім туразар, я. Я не пойду домой сегодня. Мин пӱӱн ибзер, мин пӱӱн килбессім ибзер. Иди пол парча. Мин пӱӱн килбессім ибзер. 我今天不回家。 我今天不回家。Мин пӱӱн килбессім ибзер. 我今天不回家。 家, 家, 家 сӧсті ӱгренчебіс, вот. Ну, 家 сӧсті ӱгренчебіс. Парчабыс саңай. 上午。 上午. 上午, ниме теен 上午? До полудня, обедке читіре. Иртен сӧс пеер кір полча. 上午. 我明天上午回家。 我明天上午回家。Вот пол парча, мин, 明天 уже пол парча таңда, я. Таңда, мин таңда обедке читіре килбессім, айланмассым. Алай айланарым. Возвращаться, айланарым. Ибзер пол парча, я. Мин таңда обедке читіре, кӱн ағаа сыххалахта, айланарым туразар, ибзер. 我明天上午回家。 我明天上午我, а, пазох. 我明天上午回家。 我明天上午回家。 回家，上午，回家。Пазох, 上午。 上午。 上午. Кӧріңер, тӱзер, пазох кӧдір парчатхан тон. Мында тӱзер парчатхан тон. 上午. 上午。 上午。 我明天上午回家。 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 Вот, тапсағларны ӱгреніңер, вот, піди. 2号上午他来上海。 2号上午他来上海. Мында пазох 二, ікі сан полча мында, я. Ікі сан, 号. Пу санның таңмазы хоостыра хайди даа кирек сӧс. 2 число пол парча, я, 2 кӱн. Ікінҷі кӱнде, я, пол парча. Ікінҷі кӱнде 上午 обедке читіре, ол, 他, ол хайди полар? Приходить, піл, килер Шанхайзар, я. Пол парча, 2 числода айланар ол Шанхайзар. Иди пол парча. 2号上午他来上海。 2号上午他来上海. Мына аның кізі нинҷе-нинҷе хайди піди тапсалдырып ӱгренче. Ну, ам нинҷе пол парды. Піс 10 минут аразына, ол хайди 10 азыра, ӱс, 家。 ӱс, 点, ӱгренчебіс, я. Нам пазох мындир. 点. 点, час пол парча, я. 家。 家 тура пол парча пістің ам. 上午。 上午 обедке читіре. Ну, вот, 13 пол парча обедке, 15 минутаға мин хатап ӱгренчем. 点。 点，点。 家。 家。 上午。 上午, я. Пазох. 家。 家。 点。 点, час. 家. 家 тура, семья пол парча, сӧбіре, я. 上午。 上午 обедке читіре, иртен обедке читіре. 上午. 上午。 家。 家，家。 家。 点。 点, час, 点, час. 点。 上午。上午。 家。家。点。点。 点，上午。 上午。 家。 家。 点。 点。 Ну, мындағ сӧстің нинҷе-нинҷе хатап, мындағ оңдайнаң мин ӱгрен парчам хыдат тілін. Ам пол парча 15 минут, но мин мында ӱнетін чоохтап пар итчем чізе. А чоохтабин иткен ползам, мында тӧрт, ӱс-тӧрт сӧс, алай пис сӧсті мин иртібізерчем, анаң кӱн изері пӱӱнгі кӱнде пазох 10-ар минутадаң ікі хати пасха, ікілер хати, я, ікі-ӱс хати, 10-ар минутадаң пазох пасха сӧстерін хатим. Ам пу прай пу тоғызынҷы синіндегі нимені мин пу кӱнзер ам даа итібізерге кирексім ікі хати, 10-ар минутадаң. Ну, чарир 15-ер минутадаң. Ну, тӧрт хати итсе, 10-ар минутадаң 15, я, 1 час пол парча. Анда таа мин санапчам, ол читкіҷе полар. И пу сӧстер ӱгреніліп парарлар. 家, 家, 上午. 上午。 上午, я. 点, 点, 点. И кӧместең, кӧместең иди ӱгреніліп парча. Кӧрімге алза, вот мында мин пастағы уроктарны алза, вот мында табырах идерім, ниме, кӧрбинчезе. 好, 好, чахсы. 叫, 叫, адым минің, кізі ады. 你, 你, син. 是, 是 полча. 我, 我, мин. 学生。 学生, ӱгренҷі. 工程师。 工程师, инженер. 不, 不, ол чох, отрицательный. 老师。 老师, ӱгретчі. 妈。 吗, ол сурығлығ ниме. 他, 他, мин пу сӧстерні кӧрбинчем, ниме. 他, ол полча. 她, 她, мында ипчі хыс иероглифтең кӧрерге кирек. Вот пір сӧснең чоохтаза, пу пастағы, ікінҷі, ӱзінҷі уровеньнің сӧстерін мин уже піди, кем мағаа пірее піди пеер пас чоохтаза, мин уже кӧрбин, 名字。 кӧрбин чоохтапчам, че иероглифтерін пілбинчем, аны алынҷа ӱгренерге кирек. Че алғыс ползын, кем пу кӧрігні кӧрген. Я, сірернең хада Сибдей Том. Ӱгренерлер хыдат тілін, кемге хынығ, алзалар интернеттең, пу кӧріг алтында ӱндезіг пазыңар. Че сірернең хада Сибдей Том.